Kiambote, kiambote kwa kanda dia Ne Kongo. E unu diambu nzole vovela, diambu dia atu eninanga ntinu. Kwa au kazolele ndiati lungwenia ko. I dina nzevo ankaka seva seva, kansi muna mambu ivova, longi mpe dininange mu kati. Mpangi zame, esi e video koko, muna kanali yetu, Ana Ne Kongo. E kuma ntangu zankaka, mambu ma kanda ivovelanga, ntangu zankaka, mambu ma vata. Dia vata dieto. Ntangu zankaka, longi ivanikanga. E unu, longi ivanika. Kansi, kanda itwa vovela. Muna video nga cheko ko, mpangi eto avovela muna Kiputulukeso. Nzevo mpangi eto José Wanduka, Kiputu katomene kizako, i dina ye mona vo ye vovela muna Kikongo. Mpangi ame wa nkento diaka, kalanga ku França. Nzoto Tunga, Marie-Louise Nzoto Tunga, yandi diaka kabakusa i ma ivovela. Ye mpangi ame wa yakala, Leonardo Nzoluvonda. Ye mano Mavatiku Bisi. Dioko pilula mano Zakaria, mukena koko dingininanga. Kansi diadi diambu, diambu dia longi ivovela. Muna video nga chia avovele muna Kiputu, lutoma landa. Mpangi mosi o yakala, yandi bokelese kanda. Na kabokelesa kanda, diambu kazole kwatela. Kansi yandi, ku Luanda kazingilanga. Lutomene zaya kwani vo ya leki, ya ilumbu, azolele kaka vo enda zingidi ntindu esi brasileiro azingilanga. Au, wa nge ku vata uninanga, kansi nzingilu twazola vo, dikala nzingilu Putu. Wa nge muntu mu vata uninanga. Kuna vata dia mindele, ntindu nkaka zingilanga yau. Kuna vata dietu diaka, ntindu nkaka tuzingilanga yetu, kansi nge ngindu kaka vo nana ngininange ku vata, kansi nzingilu ikala nzingilu i Putu. E wau, kuna Luanda, avwidi tunga e condomínio, vo zozo e bairro ze mpa. Avwidi tunga e bairro ze mpa. Zeninanga vo, atu akele sala kuna Sonangol, au atu enanga e nzimbu, avwidi tunga condomínio. E wau yandi mpangi eto yakala, wele zingila kuna yo ndambu, atu enanga e nzimbu azingila. Mukena futi keninange nzo. Kansi, kakamba kanda ko vo, e yoyo nzo ka nzo ame ko, futa ifutilanga. E wau kanda mpe ese diandi wasala sisa e nzo nene. Kansi wau nzo nene kasala sisa. Kuna bairro ininanga, yandi yo bairro kazola yo ko. Bairro ya atu akonde nzimbu. Yandi kafwete zingila vo kuna bairro ininanga vo zikala zimfumu ye atu eninanga ye nzimbu. Yandi kuna nga kazola kazingilanga yandi. Akento mpe, na kazola nkento vo kwizingila vo kuna kingandi zingilanga mono. Ba! Yandi kafwete kala muntu nzimbu, kinga nze, kena kwandi nzimbu. Wau venge mvula mvimba. Bwidi ku mfuka. Wau na kamona vo, e wau venge mvula mvimba, kibakidi nzimbu kwifuta nzimbu ze nzo. Kipanga. E wau e mbala vwidi nzo mpe wizi kumbaba. Mbuta muntu, tumene mona ya ilumbu kutwa futa nzimbu ko, tuvenge kala mvula mvimba, mbote uvaika. E baba, muntu nange nzimbu ete na kufuta. Wa nleke vwende, na kavwanda vo, e mono na mpaike kwaku, kibundumuka ko, mbundumukini, atu amwene vo, muntu mpamba kwame ngininanga, e akento ivaikanga yau amwene vo, nkwa luvunu ngininanga, yandi kamwene vo. Edio diambu kambote ko. Kile ni kwenda mpe kungena gi nzimbu ze atu se akanga, na akanga donc se fwa nsoni. Mbote ivuni maladi malau. Wau kingindu kakwiza zau. Na kavwanda yandi mwene vo mbote ibokelese kanda. Vwidi twike nsamu ko kanda. E wakalanga kuna província, azingila kuna Luanda, azingila kuna vata, twikidi nsamu au kulu ezidi. Lutomene zaya kwetu vo etu Akongo, e nsamu nau lwaka, luzeye vo e diambu dibwidi, luvwidi kubama, lwele kutuke nsamu. Avwidi toma au kulu, watuke ku vata, watuke kuna Mbanza Kongo, watuke ku Uíge, au kulu ezi lwaka kuna Luanda. Kuna nzo mpangi au wo. Lwaka koko yandi mpangi mpe vwende, vwidi tomese nkanda miandi. Na lwaka vwende. E wau ezidi konso muntu ye ngindu zandi vo, ntangu zankaka mwana se kasompa. Vo ntangu zankaka mwana, diambu kabwidi diko, vo diambu diambote tena dia dikutukamba. Konso muntu ye ngindu zau, ye ngindu zandi. Na lwaka koko, e nge Godinho, otoma landa. E nge mano Jorge Sandi, uninange ku Belgique, uziula matu muna mambu itwa vova. Mano Ibrahim, uziula matu. E nleke kanda divwende kuna nzo andi, e nzo mpe yambote. Kansi diambu dikumpanganga mpasi yandi, atu enda moni vo yandi nkwa nzimbu kenina, akento enda moni vo kuna bairro kazingilange yandi donc bairro ye mbote ye atu nzimbu. Eno luvwidi zaya ze bairro zeno zozo ze mpa kuna Luanda. Yandi kuna kazingilange yandi. Ezo bairro atungidi ze mbala modi kwenda ku Futungo, zozo bairro ze mpa. Na tuke Golfe. Kuna kazingilange yandi. Wau, na kavwande koko. Na vwande mu nzo ye kanda. Ambene mbobo. Na kavaikise nkanda. Ko ngwa nkazi vo, ngwa nkazi, yayi nkanda. E ngwa nkazi na kabaka nkanda, na katala, oh, mwene kaka ntalu va ndimba. Kazavo, wabene e nkanda kuna ngwa nkazi disongele vo diambu di nkento. Yandi vo, oh, wau nge mwana nkazi zo nzimbu twalomba ze longo, zozo i nzimbu, ah! E kanda vo, ah! E ndio nkento twasopa nge twalomba zo nzimbu ze longo, ze ntalu ntalu. Kintindu keninanga yandi kuzulu katuka, kuna kuzingila mfumu zame katuka vo ke diambu. Kansi ngwa nkazi, katomene kiesa meso ko vo katoma mona ke mambu asonekene mu nkanda. Yandi mwana nkazi vo, ngwa nkazi kubakisi ko, otoma tanga nkanda. E ngwa nkazi tomene tanga nkanda, tanga katanga nkanda. Muna nkanda, avwidi sonika vo e mono se ifwa kwame mono. E wau, e mono mu mfuka ngininanga, mono mbwene vo. Mbote lukubikila nzimbu, lukunzikila, isala kidile nzimbu zama, wakani fwa ko. Ntangu ifwa, lumbaki kaka lundoza. Zozo i ngindu kaka kala zau. E zo nzimbu kabaka yandi, i nzimbu kafutile futa, e mfuka ze nzo kakotele ze mvula mvimba. E wau, e ngwa nkazi na katala nkanda, katomene bakisi fika sipo na ndimba, mwene kaka e ntalu. Yandi vo, eh! E nge wau nge mama longo, 5 milhões twalomba. Yandi mwana nkazi vo, e ngwa nkazi kutwa bakisa ko yeke tete dio ko. Ikatule nkanda, ikatule mwanzi. Au kulu avwende, alanda ngindu ze mpangi au, e mvovo zandi. Yandi nleke vo, ah! A mpangi zama, e kanda waluvwende vava. E diambu nginanga diau mono mu mfuka ngininanga. Kwaku izingilanga mono, se akumpaikisi ku nzo. Wau nzo aku, e diambu akuvaikisila nga kivo? Ah! Ka nzo ama ko, futila ifutilanga e nzo. Futa futilanga wau ke diambu vo? Ah! Mpe ngikala mvula mvimba kitwa futa nzimbu ze nzo ko. Wau vwidi nzo wizidi kwaku kamwene vo ivaika. E mono mpe ya ilumbu kina e nzimbu ko, idina vo mbakidi ngindu. E kanda, ntangu ifwe mono, zo nzimbu lukunzikila, mbote zo nzimbu lukubike wau, lumpanike mono. Yandi na kafwa, muna lufwa lwandi, e kanda se diza ve. E zo nzimbu akubika, anzikile yandi, yandi kamwene vo, yayi ntangu kenanga moyo, akubika kala e zo nzimbu. Zia kunzikile yandi, ambanika, wau kenanga moyo. Kabaka e zo nzimbu, kafuta muna mfuka kenanga zau, e zo ze nkaka zisala, kadia. E lumbu kabonduka, abaka kaka loza kwani kuma nzimbu zani zikunzikila, yani ukididi zo kala. E wa kanda, kakele bakisa ko ki diambu avwidi kwa bokelesa. E kanda didasukidi. Au kulu vanga kale vovo, avwidi fwe. E wantu atuke kunda. Akele banza vo dia mama kanda vo mwana se kasopa vo diambu di mbote. Alweke koko tata, avwidi dasuka, e ngwa nkazi tata, telamene didi titi vo. Yani mwana nkazi kaziule bunwa vo, kala na pi, mbwangu waku. Fiti kutubokesi ko kwaku, e wa diambu toko tukamba vo, e nzimbu akuzikile nge, e tu tukubike nzimbu wau, e wau twizidi wau, tubanike nge. Ah, e tata, a mpangi zame. José Wanduka, mu landa unanga. Manu Zakaria Mayala, Manu otoma landa. Mpangi ame Abreu, ndalandi. Mukuna teti ngina ngidio ko, yani kamwene vo kadia kaka e nzimbu zani. E zo nzimbu akunzikila, ambanike zo nzimbu wau. Kanda difweme vo ngeye. Oh, e kiaki kindoki vo wei. E tu tukubikile nzimbu wau nge muntu wa moyo una, kani fwa ko. Wau nani twakutela vo, e nge yeto, nge vita vo, e tu tuvita? Wau tukubikile nzimbu fwile nge ziamine nge. Tukibanikile nzimbu e wau, odie nge, wenda futa nzimbu zaku. E kuma wenda zingili mu yayi bairro zingilanga nge ko? E kuma bairro ye atu e nzimbu, bairro ya mfumu. Atu enda moni vo ngeye nkwa nzimbu unina. Wau, mfuka zingani kutwa lenda futa ko. Mukuna bokesi na kanda dase nzimbu kimosi. Tubandike nge, nzimbu akuzikile nge. E nge kukontele kindoki ko? Kanda difwemene yandi vo, ah! Ki diambu tufwemene eno? E ndiona primo vwende vovo, ntangu fwidi nleke yandi oyakala, e kanda, e dikwiza, luvwidi se nzimbu, nzimbu va kimosi, lubandika 13 milhões. Lunzikidi yandi, yani fwidi kwandi luvene 5 milhões. Wa mono ngininanga e mbuta. Yani kutu mwana soka ni ngakakala. Wa mono ngininanga e fulu mu kanda. E nzimbu lukubika tifwiti kala zizingi. Mbote lubokele kanda mono loke, lukubike nzimbu wau, lukunzikile mono. Ah, a mpangi zame. Elo, e diambu die loko, die loko diambu die mbi. E nge muntu na kala ye loko, se wenda ta sakuba. Na ta sakuba, se ubwa mu wulu. Diambu die loko, ngindu ze mbi zinatanga kwa atu. Wa nge muntu mu luzingu uninanga kani fwa ko. Ngeye vo, akubikile kala nzimbu, akuzikile ngeye. Wa nge muntu wo moyo uninanga. E vava ntoto, nani vavanga lufwa, kafwa kwandi? E toko luzinga tubabanga. Mukuna tumoni kuli tulanga, kuta laka kwa ukena, kasi kazolele fwa ko, kasi nge kaka, nanga kena ngo laka. E wa nge Nzambi, widi kubanikila luzingu. Ombote kwaku uninanga vo, kanda diza, akubikile nzimbu ngeye. Eh? Mama Marie José Nzoto Tunga. Mulanda uninange. E diadi, ka diambu dia fioti ko. Tomona vo, tokamba e kanda. Tovanike longi. E kuma, e diadi longi, ivanike unu, longi di mfunu. Ma itwa vova, ntangu ze nkaka kadi kala die mfunu ko kwa ankaka. Kayena ye mbakisilu ko. Kansi diambu itwa vovela, diambu die atu atwa zola luzingu lwa ntinu. Edio diambu kena kwandi ko, katwa zola vo atu anzaile dio diambu kena yandi. Muna kieleka, edio diambu kena dio kwandi ko. Kena kwandi e kalu ko, kansi fwete mona vo kalendi kangala mu malu ko, atu enda moni ko mu kalu kenanga diau. E wau wele vwa, wele zingila kuna ndambu zizingilanga e atu nzimbu, e nge muntu kukala kwaku ko ye nzimbu. E wau nge muntu kotele mu fuka. E wau fuka ze mvula mvimba ze nzo, kutwa zo lenda zo futa ko, se akubaikisa. Bokele se kanda, bo e kanda dieza, dia akubiki nzimbu. Ntangu ifwe ngeye, ezo nzimbu akuzikila, mbote akubiki nzimbu wau una nge moyo, abaniki ngeye, ukidila nzimbu zaku. Ezo nzimbu, na abaniki ezo nzimbu, una futa ezo nzimbu ze fuka ze nzo. E ndambu zisala, udia. E lumbu ifwa ngeye, e kanda kayezi kwaku ko, e kuma ezo nzimbu akukubikila, akibanikile kale e nzimbu, nge muntu didi kale nzimbu zaku. E ndiona muntu natanga kalanga ye zozo ngindu. Ka muntu ko. Kena diaka wo sikila ko. Ampangi zame. E nsizi ntinu wo saka. Wakaveke ntinu, wenda basuki mu ntambu. Kuma kie ntinu. Antumini vo e nsizi ndako wenda kutubakila e ngazi koko, uzavutuki. E wau muntu twa kuntwika e ngazi, kani kankamba ko vo, e ngazi muna fulu kingandi kininanga. E wakawidi kake nsangu, wenda kubakila e ngazi. Yandi wele kala. E kuma ntinu kakala zau. Muna ngindu zandi, kuna kakwenda, kuna nzila kakwenda, se kawani kake ngazi mu nzila, kinga nze ngazi, ze swamu ze ngazi kala. Afwete kunkamba vo ngazi, muna fulu kingandi kininanga, yandi e ngindu zandi, muna ntinu zandi kaka tata. Oyenda. Wakayenda tata, e ngazi, sidi zo luta. Kuna ngakayenda wele basuki mu ntambu, kuma kie ntinu. Paulo kiala kie nyoka. Kiala kubila. Nzevo, mu kuna landi uninanga. Mu kuna vani nginanga e longi. E ntinu na iveka, se ubasuki mu ntambu. Fwete mona vo nge muntu e kulu, e tambi vo kulu, diele kote mu wulu. José Wanduka. Mbut'ame Constant Lukombo. Mu kwena vovi ngininanga. Iya i lumbu aleki, kazolele kala ko dio diambu eninanga. E dio diambu kenanga kwandi ko, diodio i diambu katwa zola vo atwa nzaila. E diodio die mpasi. E wau nge perfume kukala zau ko, wizidi kuna nzo ame, allez, uzigie perfume, nete. E nkanda mie permis, ka nkanda miaku ko, idi nkanda, wele miau ngeye. E diodio, luzingu lwa ntinu, twanate ngeye. Nkanda mi ngani, i nkanda toko na i. E miomio nkanda ka nkanda miaku ko, mi muntu, wele kuna nzo ani nge sidi zo nata. Luzingu lwa ntinu. Iyo yuma kulenda sumba ko, iyo yuma zole kala zau ngeye. Atu enda moni vo iyo yuma, nge kala zau, nge wanukanga zau. Kansi iyo yuma ntalu zau nge zo nzimbu kukala zau ko, kulenda zo sumba ko. Mbuta ze atu, lufwa twa vava. Lufwa twa vava. E lufwa, vwende kwani, e ngeye, mu kwena vavi uninanga e lufwa, e lufwa keza. Denise Fukiau, Didier Maye, eno lutukila kuna Pointe-Noire. Mboba nginanga muna Kikongo. Luisa Manteta, kitwa vovela ndinga nkaka ko, kansi muna ndinga vata. Bernardo Kifumu, e ndiona nleke ame wo yakala. Kitwa vovela muna ndinga nkaka ko, muna ndinga vata itwa tetele mono. Wakamba di maleta. Ah, le gouverneur Apasha Bora. Wangeye nkwapaka. José Wanduka, bisike nima. Marie José Nzoto Tunga. Mukuna vani kina nge longi. Leonardo Nzoluvonda. Vondi nzonganiko. Bolongo di ngandi. Emmanuel Manzambi na Bélgica. E diambu itwa vovela, mukuna vanga mimi ninanga. Manu Masivi. Wange Manu ngi mbuta uninanga, mambu itwa vove mono maluvunu. Pastor Tsimba, Mama Mimi Tsiamindele. Mambu itwa vovela. Makieleka, matwa vangama. E kuna Luanda, fite mona vo nleke. Kazole ko vo azaya ni kakala ye kalu ko. Afite kumona e kalu. Kazole zingila kuna Rocha Pinto ko vo kafite zingila kuna tungidi condomínio mi pa. Amona vo yani naka nzimbu kenanga zau. Kinga nze o atu enanga nzimbu. Akili asadilanga muna zozo zi empresa. Akili zinanga nkumbu. Afikiri kwa bandi ke enzo kuna yo ndambu. Yani, kuna kazole zingila. Ake, twenda zaya vo, yani, kwa nzimbu kena vo, nzimbu kenanga zau. Ye mona vo, nana luseba, kansi e mo mambu, mukwenda vangi mimi ninanga. Mukwenda vanga mimi ninanga. Atu vo, ena moni vo yandi. Nzimbu kakala zau, kinga nze, kakala zau ko. Mukwenda vulikinanga maladi, kimbevo ki kilau. Ye mona vo, ye vani kilongi. E ntinu na iveka na isaka. Se obasuka mu ntambu. Ntangu basuki mu ntambu tata. Ntangu kwena kungi. Mu ntambu inanga. Iyo ntangu imona vo ne nkosi vaikidi. Pembele nkosi. Kiangana, kiangana ne mvemba. Ndalandi, mukuna teti ngininanga. Ani kule mampasi. E ndiona nleke amo, Maître Djibril. E ndiona mpangi, Pasteur Tsimba. Kuna Zombo, e nzimbu ze mpangi eto ze nkento zilweke. Mama Manzambi kwetela dio tamba. E ndiona mpangi eto nkento. E mpangi amo nkento sobele nkumbu. Dikala vo ku nti otuka wau se. Mama Makiese. Omoni mawete. Okala ye kiese. Wau. Ditomene vo kuna nzo muntu, kuna nitu muntu otuke wau. Omoni kiese. Ampangi zame, e diambu ivovele unu, mpovele unu, ye fwa itusevo, kansi, ye mona vo dio diambu, ye toma dio teta, ngina sie muna ndinga vata. Antonio Kasa, mukuna teti ngininanga. Mpasi vo atu mabakusa. Mamengi nginanga mau mavovela. Mamengi nginanga mau makamba e kanda. Kansi, namona vo nge muntu. Rive Kono. The king de Kimakuta. Mpangi amo oyakala, Pasha Miliki, Luleru. Mukuna teti nginanga e dioko. Mukuna kambi nginanga e kanda. Longi kwani, longi, longi, e ntinu na isaka. Basuka, basuka mu ntambu. Basuka, basuka. Ntangu babi lusadisu fwete mona vo ka vakala muntu ko kansi yandi ne nkosi, yandi kuvaikila koko. Kiza kuvanika e moko. Wau nge muntu, basuka munangi mu ntambu. Ntangu twalomba lusadisu yandi ne nkosi wizi vaika. E nsendu aku, nge mosi zau, kamono ko. Nge mosi zaya nsendu aku, moko twalomba, wa moko twalomba, ne nkosi wizi kuvanika e moko. Ntangu divaikanga e ngwa nkosi, e ne nkosi kiza kuvanika e moko. E nsendu nge zamo, kikala koko. Mono kiamena na umbokela, tambulwele. Na upapa, kukumbona ko, Manuele Manzambi na Bélgica. Mukuna kambi nginanga e kanda. José Wanduka, mukuna kambi nginanga e kanda. Irmão Nascimento, mukuna teta nginanga e dioko. Longi kwandi. Longi kwandi twavanika. Au vo, ndio muntu. Vo bakeninanga kavovela kaka mambu ma kanda. Kansi e mono, mwana o lukwa ngina. E mona vo bindambu ngwanukini zau, ngina kambi e kanda. Kitwa vova ko e mono, lupaniki nzimbu, ikidila nzimbu iziamini mono. E mono kivovele ko, e mono, lolunda zo nzimbu. Lumbu ibondu ke mono, lwiza lonzika. Kansi ka lupaniki wau ko. E Wanduka, José Wanduka. E nge diaka ezo ngindu, vo na wanuka ezo ngindu okatula. Kubokisi kanda ko vo eza kubika e nzimbu wau kanifwa ko. Moyo uninanga. Indu Lemos. Gode Godinho. Mama Tafika. Mama Isabel Bunga. Mama Maria Nene. Ku kanda dieto dia ukulu. Mama Agida. Mama Luzolo. O nosso irmão Paulo Domingos e a sua esposa, Mamã Fina. Ele próprio disse Finini, como ele chama, até não consigo pronunciar isso. Kiambote kieno twakuluvanika. Eno luzolanga kikulu. E nge irmão Domingo, edi diambu itwakutela, itwavova mono, oteta. E nkento aku, utoma kuntetela muna kiputu, kabakusa. Ikulu twekele vídeo muna kiputu. Irmão Edmundo, nos Estados Unidos. Kiambote kiaku, e ndio mpangi eto. Nana kena nge nlatu, kansi bisike nima. Ampangi zama. Wau tuvwandanga, tuni ampangi zeto. Mano Lukulu, Augusto, mukuna sasuli ngininanga. Ankaka vo ngeye, mambu vovela kaka mukuna vambulila nge kanda. Kivambulanga kanda ko kansi diambu na dikala dikieleka, tufwete divovela. Vo mambu mambi kaluvovele mo ko. Disongele vo mukuna kambi luninanga vo, e mambi mambote kwani meninanga. E mambi na divangama. Kavakala kwani vambi ko, vo mambi ko. E diambu diembi, diembi. E ndiona vanganga mambi kafwete baka e tumbu. E kuma venge, venge mambi. I dina lumona vo luyalu, nge na batakana na vangidi mbi, e luyalu uvene tumbu. I dina lumona vo e mono, na mona dio dimbi, vovele. Kisweka ko, kansi fwete dio vovela, ntindu muna makieleka. Kilendi kibuni maladi malau ko bwa. Nana dinange dimbi, yeka isonga dio diambote. Ntindu ivovela mono, teta iteta nge dioko katwele nkanda imwanzi. Kansi kivovela ko vo, ngina swami. Nzevo, diodio i diambu kaluzola ko. Kansi vo muvova ngininanga, muvova ngininanga muna kieleka. Kikala ye ntima mbi ko vo ye zinu die atu, vo ye ntima mbi ko atu. Kikala zau ko mono. Diodio i diambu ngakala diau die sikidisa. E mono ko mono, na vange mambi ko mono. Kubanzi ko vo vilakana, vilakana, fwete baka e tumbu ngeye. Nadi kala diambu die lufwa, lufwa, baka du kubaka. Yoyo i ntindu izingilanga mono. Kilendi kuluvuna ko. E kanda diama, watu avova, atomene kunzaya. Vo se vange mambi, osola fulu kiaku. Kansi na vange mambi ko mono mwene kiese. E mu ntambu kubasuki ko. Na basuki mu ntambu, diuka, diuka. Ampangi zama, lukala ye nzola, e nzola dikala pe die kieleka. E longi pene mono, longi die nzola kwandi. Lutoma sala. Lumbu kiambote, kwa ana Ne Kongo. Até a próxima.